ኦሪት ዘልደት ምዕራፍ 35። ወይቤሎ እግዚአብሔር ለያዕቆብ ተንሥእ ወሑር ውስተ ቤቴል ወንበር ህየ ወግበር መሥዋዕተ ሊተ ዘአስተርአይኩከ አመ ጐየይከ እምገጸ ኤሳው እኁከ። ወይቤሎሙ ያዕቆብ ለሰብአ ቤቱ ወለኵሎሙ እለ ምስሌሁ አሰስሉ እምኔክሙ አማልክተ ነኪር ወአውፅኡ እማእከሌክሙ ወአንጽሑ ወኅፅቡ አልባሲክሙ ወተንሥኡ ንዕርግ ውስተ ቤቴል ወንግበር በህየ ምሥዋዐ ለእግዚአብሔር ዘሰምዐኒ በዕለተ ምንዳቤየ ወዘሀሎ ምስሌየ ወአድኀነኒ በፍኖትየ ወአዕደወኒ። ወወሀብዎ ለያዕቆብ ኵሎ አማልክተ ነኪራነ ወኵሎ ዘሀሎ ኀቤሆሙ ወአዕኑገኒ ዘውስተ እዘኒሆሙ ወኀብኦ ያዕቆብ ውስተ ዕፅ ዘሰቂሞን ወአህጐሎሙ እስከ ዮም ወእስከ ዛቲ ዕለት። ወግዕዘ እስራኤል እምሴቄም። ወኮነ ፍርሀተ እግዚአብሔር ላዕለ እማንቱ አህጉር እለ ዐውዶሙ ወኢተለውዎሙ ድኅሬሆሙ ለደቂቀ እስራኤል። ወበጽሐ ያዕቆብ ኀበ ሎዛ እንተ ውስተ ምድረ ከነዓን እንተ ይእቲ ቤቴል ውእቱ ወኵሉ ሕዝብ ዘምስሌሁ። ወነደቀ በህየ ምሥዋዐ ወሰመየ ስሞ ለውእቱ መካን ቤቴል እስመ በህየ አስተርአዮ እግዚአብሔር አመ ተኀጥአ እምገጸ ኤሳው እኁሁ። ወሞተት ዲና ሐፃኒታ ለርብቃ ወተቀብረት እምታሕቱ ለቤቴል ኀበ ዕፀ ባላን ወሰመይዎ ዖመ ላሕ። ወአስተርአዮ እግዚአብሔር ለያዕቆብ አመ ወፅአ እማእከለ አፍላግ ዘሶርያ ወባረኮ እግዚአብሔር ወይቤሎ ኢይሰመይ ስምከ ያዕቆብ ዳእሙ እስራኤል። ወይቤሎ አነ ውእቱ አምላክከ ብዛኅ ወተባዛኅ ወይኩን እምኔከ ሕዝብ ወማኅበረ አሕዛብ ወነገሥት ይፃኡ እምኔከ። ወለዛቲ ምድር እንተ ወሀብኩ ለአብርሃም ወለይስሐቅ ለከ እሁባ ወለዘርእከ እምድኅሬከ። ወዐርገ እግዚአብሔር እምኀቤሁ እምውእቱ ብሔር ኀበ ተናገሮ። ወአቀመ ያዕቆብ ሐውልተ ውስተ ውእቱ ብሔር ኀበ ተናገሮ ወአውጽሐ ሞጻሕተ ላዕሌሃ ወከዐወ ላዕሌሃ ቅብአ። ወሰመዮ ስሞ ያዕቆብ ለውእቱ መካን ቤቴል። ወግዕዘ እምነ ቤቴል ወተከለ ማኅደረ ኀበ ማኅፈድ ዘጋዴር። ወእምዝ ሶበ በጽሐ ውስተ ምድረ ኤፍራታ ወለደት ራሔል ወዐጸበት በወሊድ። ወእምዝ እንዘ ሀለወት ውስተ ሕማመ ወሊድ ትቤላ መወልዲት ኢትፍርሂ እስመ ዝኒ ይከውነኪ ወልደ። ወእምዝ አልጸቀት ከመ ትፃእ ነፍሳ እስመ ቦቱ ኮነ ሙተታ ወሰመየቶ ስሞ ወልደ ጻዕርየ ወአቡሁሰ ሰመዮ ብንያም። ወሞተት ራሔል ወተቀብረት ውስተ ፍኖት ዘኤፍራታ እንተ ይእቲ ቤተልሔም። ወአቀመ ያዕቆብ ሐውልተ ላዕለ መቃብራ ወይእቲ ተሰምየት ሐውልተ መቃብረ ራሔል እስከ ዮም። ወእምዝ እንዘ ሀሎ እስራኤል ውስተ ይእቲ ምድር ሖረ ሮቤል ወሰከበ ምስለ ዕቅብተ ያዕቆብ አቡሁ ምስለ ባላ ወሰምዐ እስራኤል ወኮነ እኩየ በቅድሜሁ። ወ12 እሙንቱ ደቂቀ ያዕቆብ። ደቂቀ ልያ ሮቤል በኵሩ ወስምዖን ወሌዊ ወይሁዳ ወይሳኮር ወዛብሎን። ወደቂቀ ራሔል ዮሴፍ ወብንያም። ወደቂቀ ባላ አመተ ራሔል ዳን ወንፍታሌም። ወደቂቀ ዘለፋ አመተ ልያ ጋድ ወአሴር። ወእሉ እሙንቱ ደቂቀ ያዕቆብ እለ ተወልዱ ሎቱ በማእከለ አፍላግ ዘሶርያ። ወበጽሐ ያዕቆብ ኀበ ይስሐቅ አቡሁ ውስተ ሀገረ ምንባሬ እንተ ውስተ ሐቅል እንተ ይእቲ ኬብሮን በምድረ ከነዓን ኀበ ነበሩ አብርሃም ወይስሐቅ። ወኮነ መዋዕሊሁ ለይስሐቅ 180 ዓመተ። ወልህቀ ይስሐቅ ወረሢኦ ወፈጺሞ መዋዕሊሁ ሞተ። ወተወሰከ ኀበ ሕዝቡ ወቀበርዎ ኤሳው ወያዕቆብ ደቂቁ።